Bekkunore juju. Te ecche mui go je video gorongor. Te ei video goranar iyan olode hodokkani clarification otte. Te Arunachal government-e ekko Chakma Hajongunor issue bo deal guribatte ekko high power committee baneye. Te siyot amar Deputy Chief Minister olode chairman. Te gelle 7 tarik, October masor 7 tarik, 2021 sonot ekko tara meeting gocchon. Te siyot high power committee-e state-or officer-unore, especially DC gunore dakki, ebong sittun tarattun hodokkani te recommendation seye, bishesh guri Chakma Hajongunor problem-an hidikkuri solve gora jai. Te ei, ekkena guri no hoi. Mui siyen ekkena guri pori dong. Siyot tara jibe nahi chair gocche, siyot tara hoyonne, recommending suitable measures to the government for initiating necessary action relating to settlement oblique resettlement and ameliorating the conditions of Chakmas and Hajongs in the state. Te siyenot nobo point recommend gocchon tara. Jemon census uggo point age, preparation of family dossier uggo age, settlement areas se uggo age, encroachment areas uggo age, resettlement uggo age. Te bekkune milinei ja hok nobo points tara recommend gocchon. Te nobottun census olode ekko point, jen nahi government-e recently DC unor maddome ekkan circular di. Te sei circular-anor maddome se census-an December majo 31 tarigo bidire complete gorana. Te gelle 1 tarik, December-or 1 tarik. Amar dainor EAC ama gaonburo unore dakki. Te siyot te siyen bujei di. Te ama gaonburo unore tarattun ekkan birat boi oye. Karon je format-tan age, se format-tanor onusare judi ami jei, amalai nuksan age. Te jekke ami se format-tan pelong, sekkendot duri Citizenship Rights Committee aro Joint Action Committee, jibe nahi ami Arunachalot jidukko NGO agon, Chakma Hajongor, te siune milinei ami 1 tarigot alochonat bocchi. Te siyot bekkunor amar motamot olode ami se iyan accept guri no pari. Te esellai amattun uggo government-o idu delegation jana uchit. Te siyen ami decision loyei. Te jehetu deri or, te esellai ami 3 tarik Citizenship Rights Committee torobottun uggo memorandum dei, jiyot ami siyedi government-e ama CCRCHAP ebong onnanno NGO-gunnoi, community based organization-unnoi, bises guri Chakma Hajongor organization-unnoi alochona gotto ebong siyot ekkan mechanism toyar odo. Te se mechanism-anot olode ken homane bekkani do ami elaborate no gori siyot. Te ama uddesho agede olode je format-tan tara baneyon, siyen ami accept guri no pari, siyen bodola poribo. Ebong ekkan hina mane holistic solution otte alochonat eja poribo. Judi alochonan judi hina amar lai favorable oi, ami hina hoi seiyani accept guribong. Judi favorable noi, ami accept guri no paribong. Te ei sei guri ami memorandum-o dei. Te kintu unfortunately ek dagi memorandum-ore jennai wholesome iyan no senei, just uggo point bittite hina hoi senore nana dhoronor guri alochona gotton. Te siyen olode dol nei jinis. Te mui Citizenship Rights Committee-r president ijebe ecche goto 30 bojor dhuri ham gorongor. Te mor je obiggota age, se obiggota onusare mui sanne government-o loi jedokkon pojjonto ami alochonat no bojibong, sedokkon pojjonto amar ekkan solution pana muskil age. Te ei sallai mor policy, amattun politically thinking gora poribo. Ami just academically thinking gorile no obo, just amar human rights angle-ottun thinking gorile no obo. Ami government-o loi uggo uggo point-o ugure bana alochona gorile no obo, amar wholesome guri alochona gora puribo. Ei sallai dialogue-ko ottanto proyojon age. Te government-e judi dialogue-ot judi amar favorable noi, ami siyanot reject guri dibong, udi jebong, ami siyottun nigili jebong. Te ecche bana census-o hoda otte. Ecche Kathanor bepar loinei, hina mane amaro hina hoi hoda age. Te sini ami bekkani somossani somadha guri parong olode matro dialogue-or maddhome. Te sallai amattun jen nahi Joint Action Committee under-e ami plan gocchi. Te ami mane amar delegation jebo boli plan gocchi. Te ami siyen ekhono amar iyot age. Te ami sette government-e amar loi bojok. Te mo mote government-e je buji pebo. Te sallai mane bap lok, bhei lok, bul no boccho, nana manye nana hoda hobak. Te ek dagi mo loge elak, 20-30 bojor dhuri ham gocchon. Te tara judi bana bana uggo uggo point-o ugure alochona gurinei hoda hon, uggo uggo point-o ugure alochona gurinei hon, siyot hono solution nei. Ami government-o loi jotokkon pojjonto dialogue no jebong, sedokkon pojjonto ama issue-bo pending-ot thebo. Te hajei te uggo uggo point-o ugure ami hono jei no paribong. Te ei sallai mui iyenei mor toma idu hina hoi request, ei je memorandum-o de oye, sibe bul no boccho. Te judi haror judi hina hoi hono ekkan bujona no oi, more directly phone guri pariba, mor loi hoda hoi pariba. Te iyenei hina hoi mor bekkuno idu dhuri tulilung. Thank you.